Stwi ast ēnimumni. Pjausē sen swāise saknins, kāigi ēit, neikāuja pa garban, ēit ezze garbu, be arwiskai sta ast augarbis. Tenā neikāuja, be labbai ēit pa augarbjan. Spārts grazzu. Stwi dīgi ast pjausis saknis, be pra saknins mazīngi kāigi enēitwei en garban, stawīds senēisenis en garban. Stawīdan ast pastippai gaīlan meddjan. Snāigs gurga, teinū ast minus 15. Be šis gērds, kāigi snāigs gurga, ast gillei, gillei sēits sen malnīkistan, be mazzi būtwei īr iz kitans gīwatans. As mēri, stawīdai gērdai kāigi pannu, tēt dīgi snāigas gērds, kāigi snāigs gurga, spārts gillei sēitan sen. Pragūbi neikāuja, kalendautāja, kalenda. Pragūbi prasija, lai man dwaran tenēi kalenda. Не включается. Labban dēinan, šandēinan ast gaīlan meddjan, stawīdan grazzu, kāigi en gērbai. Raggas 20. dēina, be passals šandēinan bēi zūrgi minus 15. Adder teinū jāu ast sāuli, sāuli swāiksta spārts grazzi, jāmai en stawīdai zeimiskai gērbai, kaddan pastippan meddjan ast gaīlan. Mazzi būtwei teinū wīrstmai īnsai widāwusis, kāigi appi perwaidinna si prei kāirai. Ai, teinū en stesmu deīktu ast autobus. Nu, bandāimai teinū pa biskin